Bejla' ka aajene', téek k'a'ajten bejla'e' u k'iimbesaj yóok'ol kaab. K'aja'an teen úuchil tin paalile', kin xíimbaltik le k'áaxo', kin kutal chuun jump'éel che' tu'ux kin cha'antik u máan u jejeláas ch'íich'o'ob yéetel kin wu'uyik u jats'utsil u k'aayo'ob. Yaan xan k'iine' kin wilik u láak' ba'alche'ob je'el bix le ku'uko', tsuub, tóolok. Le kéen in wilo'obe' ku ki'imakkuntiko'ob in wóol. La'en te' bejla' k'iine' kin k'áat óotik ti' tuláakal máako'ob ka k kanante'ex le lu'uma' tumen k otocho'on.